Киргизия, Куьнбатар, Червлённые Буруны. За большой вклад в развитие коневодства и сохранение традиционного уклада жизни в Великой Степи. Шу бизим Караногай.